Evo, sala tu i Lokuloku, na Lekurara i Jubairata, na Sikina Mavua, Nadroga Navosa. A vinavinatakinia na a mai vakemtu na tabani qele na Tele TV. Ni tu volia vakea ila na lomu. A rau ke ni ku tadra koto ko e na ila na lori ku ni sa koto me ni vivuke tani mo le ku lori. Na ko na parang koto na itavi na vei. Ko le vita na vervuli kina na ko e i vanua na tabani sisi. Era ni kukena na ko le vinasi me e wane na lori. Ko le vinatakinia a mai rewa ho. A no koto ko na lori. E mutu kei ukai na vavaduni na vivaduni. Kemtu na tabani qele Tele TV a kei ukai e vavinavina. Kemtu me rewa ho ila na lori. Era ni roke na numia ina matavuere ina rara. Vavinavina tikina kali e cuvacuva ina koto. Taki rewa ni na usu ko e kasi na nabaki rua nabaki. E no tale koto me gura ni no koto ila na me reni no te musu vatu na tale ila le kulou me ila tale na lori me reni vivuke me tuki vere me lori hewa. Ko na Alex me vivuke me na no kuni roro na mitose. A lori ko me rona kele me vere a rukara venga na buli kina na isi na kore ni revolitaki na makete. I Suva i Levonevis. Kore ni revolitaki na ni kadika miti na varorogo na miti na toloko na toloko na kokoe. E uke lana koe dredre dredre ga le muna cakacakataki niko. I na qele na kwa levu ga no koto koe na qele. Na qele e rewa coko ke na kwa mai na lako te i vala ni kina lai. Itu mina sega na e no buto koto ga le me hani wele. Na cakacaka i tuva na vina le mituva tuva a rewa na kwa. Kota ki rewa sa o yau e katoli ni lori o koe e romu ni o rewa sa o iko. Kali.